Səlamu əleykum. Xosə Tolış TV təmşobıkən. Ğurbinə tolışon. Imruj əmə Sepadi diyədə qılə səfaliyə, xoşə, mehribonə soədə nıştəmon. Imruj pidəmone əmə tolışi mədəniyyəti roədə ıştə dastı-xəttış bıə tolışon Hovon ansambli uzvonədə ən yolə qılədə, ən yolə qılə səlomət mandə. Təəssuf ki, əmə əvoni qin kardəmon, təəssuf ki, umur kırte, və təəssuf ki, əmə jıqo odəmon vaxtədə çəvon barədə video material kəşe zındənimon, əncəx Xıdo ımrujnə ruji bəmə imkonış doə ki, bı rujə manqədə bı xoşə soədə, bı xoşə so sahibi Qızvəz xanımi, mı bəy dodo bəvotem, çığıncağı muraciət bəkam, tanış bıbəmon bəpi. Şəxsən mı jıqo zındəm ki, tolışi təmşobıkən ve vaxte bı arzuədən ki, qılə-qılə de tolışi Hovon ansambli, de Nənon ansambli qılə-qılə şəxsən tanış bıbəmon. Səlamu əleykum, Qızvəz xanım. Əleykum səlam. İcozə doydən, həni çığıncağı bəşmə dodo bıvotım? Bəli, bəli. Mı jıqo zındəm ki, şımə çı milləti dodo. Bəli. Çokneyin, vəziyyəton çoke? Şukur bə, vəziyyət əla. Bı rujə manqədə rujə qətəne şımə? Ya qəte zındəniyon? Noxəş. İcozə heste ki, qəte zındəniyon. Çok. Əmə bəpimone ki, bıznəmon, bı Sepadiədə şımə moədə bıbun? Bəli. Çı dikinə? Bəli. Bı diyən bə şu şəyon? Bı diyən bə şu şəm. Şımə ıştə həyoti barədə kırtə nəvziyədə qılə sohbət bıkəmon. Duze ki, əmə bəzınemon kardemon sohbət dıroz bıbu, çunki şımə həyot ki heste, ve çətin dəvardə, xəbəmon heste, şımə rəhməti muharibə vaxtədə şə bə rəhmət, şımə penc qılə kinə çətin yol bıən. Hiç ve vaxti ni, çokon pidə sıxan bıkənən. Mı jıqo zındəm ki, az ıştən ım video materiali zındə bıbu, çətin bəbe montaj karde. Çətin bəbe bıre, çalışmış bəbemon ki, hərəkət bıkəmon ki, material jıqo bımande. Jıqo bımande bo çəmə mədəniyyəti tarixi, inşallah. 42-minci sori az əğıl bəməni bəvədə. Çımı təvəllud 37-e, 42-minci sori çəmə pıə noxəş bə, bolaxonədə kıravatışon noə, ə kıravatisə eqnə bə, ijən noxəş noydən bəni. Çəyənki şə bə rəhmət. Çəməsə əmə dı qılə hovə qədəli bəmon, dı qılə hovə yol bəmon. Çəmə moə 10 qılə əğılış bə, 10 qılə əğılədə şəş qılə mardə, ço qılə mandə. Penc qılə zoə mardə, qıləy kinə mardə. Mandə ın ço qılə kinə, ın ço qılə kinə, çəmə dı qılə hovə ki isə mardə, əvon çəməsə yol bən. Məsələn, jıqo yol bənəni, doəsə ki əğıl bən. Çə vaxti çəmə tərəfədə piyoz be, əkaştin. Piyozi vaxti çımı hovə qəp əjəni bəməno. Piyozi vaxti i ərəbə piyoz dıştə pıə əjəni bə ərəbə, dı ərəbə şi bə Lankon, dı ərəbə piyoz əbən bo havate. Əşin əyo, havatəni əhvatin. Mandəni, əmandəni, piyətin. Isə ətən çı bızın, ğənd əsənin, nun əsənin, əmə əğıl bəmon, ıni zınəmon ni. Çəyənki əmə çəş okarde ki, pıə marde, hiç bəçəm yodo omedəni. Çəyən məktəbədəmon handə. Mı 10-minci sinifım sə kardə. 56-də məktəbım sə kardə. Məktəbi sə kardə sori, ımiyən bəvədə mınış piyə be məktəbi vaxti. Mınış piyə be məktəbi vaxti, çəyənki əvışon barde əskər. Şe əskər. Mı peşe, mı əskərım sə karde, ım çım əskəritədə omə. Əskəritədə omə, şe bəştə Sumğayıtdə ko pəydo karde, nə isə omə, isə vəyə bıkə, çəy pıə lə eqni marde. Çəy pıə eqni marde, ımi bo vəyə həmə şe, ıştə həsi ki ıştənən bəştə sıxanış do ki, Aşıq Pənah bəvam bəçəy vəyə. Bəştə bo vəyə Aşıq Pənah bəvam. Vəyə şeyonışon həmə sə be. Nə isə, pıə eqni marde. Səkuş. Mı şeyonışon işləmiş karde bəçəy uzri. Şeyonışon işləmiş karde bəçəy uzri, ım omə çəmə moəku, çəmə se qılə hovə, i qılə az mandə kədə, se qılə hovə şə. Bə, yəğ baş. Qılə ım. Yəni, deməli, haftım dome, haftımdə şimə Sumğayıt. Şimə Sumğayıt, deməli, Sumğayıtdə də sənətım nəbe, ni, sənətım nəbe. Qılə kamışi sənət şedə bəkəm məsələ ki, bu kəpiyəti olacaq. Bə sənət mamusi çəy yo bıme. Imə tə dəşim bə ko. Hələ konə be, ə konə be, yanğın söndürən, yanğın söndürən komandaya dəşime. Şey, çılmi faxtədə, çılmi faxtədə ome. Sövəd, ha. Sövəd. Çılmədə ome, pıə çılım doy, pıə çılım doy. Çılım sə be, mı şim bəştə həsiku. Özənə bu, şimə həsiku. Votem ki, çımı pıə şə bə Xıdo rəhmət, çı çılım doy mıri. Votem az maştə şedəm Sumğayıt. Şedəm Sumğayıt. Az həni bo vəyə bıkəm. Iştə kinə bısənım bışum, əxəd. Mande ki, ısə omşanqo ıştə kinə bəmı dodəş, kətəm şedəm Sumğayıt. Əgəm dodəni boş, az həni çə kinə dimə əbu. Günməli de xodə vote, əvə bəmı oqəte bıdə ki, az hiç vədə vote az piyət bıbə. Mınə i rəhməti heste, əvon şəni, dımı sinifədə mandə bim, omən dərsəmə, mı haftım sə karde, şim bə əskər. Az şim 54-minci sori, 54-minci sori az əskər şəm. Əçəy çımı tətüşe Hısım be, Balağa be, Vəli be, Nəso be. Əçəy mı ən kinəş ucən kardə, ən çımı lap yolə hovə nəy, Ağbaci, Demirci kinəş ucənış kardə bışə hovə, bışə kinə. Çəmə tərəfədə məsələn, səylə çoxlə tətüşimiz be, on az əşti, on mə piyədə omə bəkə. Çəy maştənə əvon piyədə şəmə Sumğayıt, dəşim, həyətım qurmuşım kardə. Şımə deməli şarjə vəyi bu. Ha, ni, əyo 12 sor mandim. 12 sor. 12 sori bəpeştə inən oqardin, inən bəyo. Şımə təsərrüfatınız, onda oxum noqətın, yoxsa oqəte zındəni? Ne, oqəte zındəni, oqəte zındəni. Deməli, əkini kardın, bilmirəm ki, əkini kardın. Əkin, çı cürə əkin, pidəşım sodə. Çox. Oqlə geçinəm, boğum siyər. Zəhmət kəşe. 3 metrə pomidor heste, 3 metrə. Har meyvədə qılə toxəm kaştə, bıdəm çımı əğıl boğum siyər sunmış. Har şeydə məsə. Əncəx az zındəm ki, əgərsə, xosə təmşobıkən, əgərsə çı dodo fəaliyyət bə gündəm eqıniyə be, yəğın ki, vaxtış nəbi bo əkin karde. Az zınəm ki, ım əmə nırəsə cəhəte ki, əmə boştə milləti, boştə milləti mədəniyyəti hiç çi karde zındənimon, bekotiyədə boştə məşğuliyyətən pəydo kardəmon. Xıdo bə vəsi coni səloməti bıdə, Xıdo vəsi ruzi həm bol bıkə, hiç kəsi ehtiyoc nıbu. Har çi mısə, har çi. Dodo, şımə çanminci soro, 37-də çı moədə bun? 37-də. Çı moədə bun. Kon gün kardə, şəvədə. Martə manqi 10-də. Şımə familiyə çiçe? Полностью familiyə bun, tam. Çımı familiyə sıftə Aslanova bə, məktəbədə handeədə. Kinəti familiyə? Ha, ha, Aslanova bə. Çəy ovaştən bo çımı familiyə bə Əhədova. Ha, Əhədova, qız bə. Ha. Kim qızı? Allahverən qızı. Allahverən qızı. Deməli, şımə çı cürə icazən doy ki, Hovon ansambli üzv be? Əmə mişmə az ve şad bim ki, əmə məsələn bə fəaliyyətə başladı. Mani. Henə bə fəaliyyətə başladı? Çanminci sori şımə fəaliyyətə başladı? Vallah, çəy çanminci sori bətı düzgün vote əzınim, jıqo əzınim ha. Məsələn, çımısə yoltə hovə, ə hovə çəysə yoltə. Diədə vəyə əbi, bəvədə çolği-molği nəbi, çi nəbi. Tolışə bıbu, tolışə kuçə bıbu. Yəğoni mondə, çəmə moə bəmənə dəf tumo. Beni. Həsəb pust. Əvəşə səbəci bəşo. Əvəşən çəmə moə, çəmə yolə moə jıqo bə. Dəf bıjən. Dəf bıjən bə. Əzbərən zındəbe moə. Əzbər zındəbe moə. Deməli, əçəyku mandə bəşmə. Əçəyku mandə bə çəmə moə. Çəmə moə bəmə dəf əjən, jıqo əkəy, tumo əkəy, məsələn. Bıqırdi de, dəf tumo əkəy bəməno. Iştən mahne əfti, əmənən əfti. Qədə-qədə. Tikmən əjən. Dordormən əjən, bə tolışə şəvon. Əçəy, üzrım pidə, ıştə sıxani yodo oqət. Əçəy, deməli, şımə nənən dəf bıjən bə. Əjəni. Əgər axtar bıkə, çəvonən, çəvonən, çəy moən, əvonən, çəvon əslən İrono omə kəs bən. Ay maşallah. İrono omə kəs bən. Dəfşonən dıştə vardə. Ha, dəfşonən dıştə vardə, ənə oy, əvon de dəfi məşğul bən, əmənən qədə-qədə çəvon kuli kə. Bəməno hozı dəf tumo əkəy, dəf əjəni, mahne əftimon, ın hovə də hovə əfti, ə hovə də hovə əfti. Çəyən ki vəyə bedə, məsələn, tı ıncə ıştə şımə kinə sə, boştə zoə vəyə kardəş. Bə be dı şəv, se şəv bəşe, mahne bəftimon çəvon kəy ku. Bılo kəsi moştə vəyə şəv. Bə şəvi çiçe votən? Bə tırki xınayaxdı peşo omə. Bə tolışi çiçe votən bə şəvi, bə şəvi şəvon? Xına noə? Ne. Əşimon, əftimon toyu mübarək olsun, deyu mübarək olsun. Mahniyon dınyoədə yəğandimon əftimon. Şımə yodədə vobşe, şımə nənə bə tolışi vote, mahni vote yodədə? Ya ın tolışə mahniyon peşo bə? In tolışə mahni peşo mınən jıqo kardə. Ha. Əvon bə, nənəm bə tolışi mahni veyniyon çımı yolobə jıqoş karde. Tolışə mahni şımı peçəmə. Ha, ha. Kon doxtor bimardəbe jıqo dəfə. Barat, Barat məllim. Allah, kon omə ya, bıtın şımə bıçə biri şınəmə barde, Əlizadə be, Tağızadə be, kon be. Aha. Be qılə mahnişon peğande bə tolışi. Aha. Sağ bıbu. Yo, çımı yoddaşım qırd xərobe. Çımısə yodo bıə, həmə zındə, toç bə toç. In tolışə mahniyon axı qədimi, ve qədimi mahniyon. Ve qədimi. Inış ki omə? Bu bişin. Ha. Bebəşe. Inış ki vardə? Hanədə bıbin, cəğne bıbin. Ana, bıbin şirə, kerə zor kardə, neşin şirə. Xosə təmşo bıkən, şımə zındən ım xanım kiye? Bıkəşe xanım yolə dodo kinəye. Yolə dodo kinəye, ha. Rəhmət bıko. Hejo əçəy roy dəvom kardə. Əmə bəpe jıqo bızınən ki, hejo dodo vindon ıştə vədə. Yəni ki, əmə bəpe. Bə dodo oxşəşən dodə. Bəle. Əmə bəpe jıqo xanımon yodo beməkəmon, əmə, çiçi bəvotən, həməkəs çəmə moə simədə, həməkəs bəmən dodoe. İlk növbədə bəçəy qorə ki, əvon çəmə mədəniyyəti bəmən nışon bıdətə. Çəmə mədəniyyəti bəmən nışon bıdətən. Bızın çəmə çəşi səbədə pardon peqətən, votən ki, əmənən hıstimon, əmə hıstimon dıştə mədəniyyəti.